Ikang sous par deng sayur gedi. Yuhu, halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. For yang kesekian kalinya, salalu kita so ada di dapur lagi rupa ini. Buka dulu ka sana ni pintu supaya nda malam mise. Kong mari jo, torang teru aer. Kita mo isi aer dulu, ini kita pe teko pusaka. Napa dia tu aer, timba ka sana pa dia. Rupa deng biasanya kita mo beking te gula lagi. Ha. Sambil batunggu aer mo mandidi, ini kita mo beking roti coklat jo dulu pake Nutella bagini. Sebenarnya mantap skali kalu depe roti kase apa ya, kase taru di pan sadiki dang, se dia ba tapanggang sadiki di pan supaya nda terlalu lemah gemulai bagini, mar orekei so rawoi biar jo langsung taru depe Nutella ya, ta pe maksud. Jadi ini roti deng Nutella for kita pe anak paling bungsu karena dia so babatunggu rekei. Napa dia tinggal mo ambe. Paitua kita so beking akang lebe dulu depe roti pake Nutella. Jadi skarang waktunya kita mo beking te gula. Kita mo se bersih jo dulu ini bekas pembungkus roti yang so abis, kong kase bale pa depe tampa ini Nutella. Baru kembali lagi ke laptop, langsung ambe depe gelas-gelas for mo beking akang te gula. Dua gelas karena for kita deng paitua tercinta. Kita spul dulu ini gelas-gelas. Spul ka sana pa dia, baru se taru depe aer panas. Berikutnya, apalagi kalu bukang taru daong te, te celup ini. Kase celup-celup ka sana, nda usah terlalu gelap depe warna. Serta so sudah, waktunya apa? Ha, waktunya katu taru gula no, iyo to. Apalah arti te gula kalu tanpa gula? Jadi kita kase gula secukupnya di dua gelas ini, kong abis itu kita se bale ulang ini toples gula. Aduk-aduk ini te gula sampe depe gula tacampur merata, kong karna ini Aqua so abis, so musti refill, jadi kita ada mo refill Aqua jo dulu ini. Tadi pas kita baambe aer di teko, kebetulan, aduh, so abis tu Aqua kendoon. Jadi ya, so musti se ganti supaya so mo ambe lagi ulang Aqua baru. Klar urusan per-Aqua-Aquaan ini, kita se manyala kompor for mo se panas ini rica sous. Ceritanya ini rica sous da bli, da bli lagi, da beking dari kemarin, kong musti katu se panas no, iyo to, supaya dia nyanda percuma dang, basi percuma buang-buang rica sous. Abis se panas rica sous bagini, kita tapikir sesuatu. Mar sebelum itu, kita mo gepe dulu ta pe rambu seperti biasa. Supaya kita pe rambu nan panjang ini nyanda tafuraga-furaga, iyo to, kasana kamari kurang sama deng nene lampir. Napa dia so mantap skali, so tagepe tu rambu. Kita mo buka jo dulu ini gordeng di kamar. Kong abis itu kita mo tengo dulu ka jendela. Ha, matahari bersinar dengan cerah di luar sana. Terlihatlah kita pe gedi andalan, pohong-pohong gedi yang subur skali. Kita isi jo dulu puru, kita minum te gula deng makang ini cake spanggal. Abis itu, kita mo beking apa yang kita da tapikir tadi, yaitu pi pete gedi kong mo rubus. Memang kwa. Kiapa sto kalu ada sous, langsung dapa inga memang gedi rubus. Pas mantap skali dang dapa rasa, eh. Kita ambe cuma berapa ujung ini, ambe secukupnya jo supaya nyanda tabuang dang. Kalu talalu banya le kan lengkali so nyanda mampu mo makang. Napa so mandidi tu aer, kita taru depe gedi. Nyanda lupa katu no kita taru garam sadiki bagini, kong kase tenggelam-tenggelam kasana ni gedi supaya dia capat layu, kong capat masa. Orekei napa dia so siap skali, so tataru di nasi par deng ikang sous bagini. Huhui, memang kwa mantap skali. So siap skali mo makang kita ini, kong bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!